Любовь Широбокова ӵукна ик уж дораз дыртэ. Со егит журналист, ёрос газетысь корреспондент. Кивалтэ Якшур-Бӧдьяысь «Шунды» огазеяськонэн. Туэ нылаш егитъёслэн ёрос парламентазы но ужаны кутскиз, дасяське соин кивалтыны. Йыраз пӧртэм тунсыко малпанъёс. Куд-огзэ улонэ пыӵатыса но вуттӥз ни. Таиз тани, шуом, экоплакат дась ини. Нылашлэн йырыз, видимо, сыӵе зол ужа. Сразу адӟе, ну, тодэ, кызьы вообще подать кароно. Инкуазез утёнлы сӥзем плакатъёс — Якшур-Бӧдьяысь егитъёслэн берпуметӥ проектсы. Соос школаын дышетскисьёс куспын ӵошатскон радъязы. Табере тужгес но устооссэ ужъёсты ульчаосы, стендъёсы, дугдылонниосы ошылозы. Тазьы ог-огзылэсь суредъёссэс адӟыса, оло нош пиналъёс малпаськыны кутскозы инкуазь сярысь, шуэ нылаш. Ачиз нош выль проект сярысь малпаське ни. Кылдӥз сыӵе проект, шуом-а, мар-а, шедьтыны, кылдытыны кусып кыӵе ке но песянайёсын, яке адямиосын гуртъёсысь, соосын вераськыны, юаны соослэсь, соглаш луозы-а соос доразы пумитаны пӧртэм туристъёсты, иностранецъёс-а соос луозы, яке кыӵе ке огшоры, ну, Ижкарысь, шуом, кыӵе ке мукет интыосысь адямиос. И тодматыны соосты огшоры гурт улонэн. Ӟечбуресь, пиналъёс! Нош таиз Марина Дёкина. Со нылпи садын воспитатель луыса ужа. Парламентын Марина пӧртэм ужрадъёсты радъян понна кыл кутэ. Аслаз проектэз но кисьмаз ини. Солэн малпаназ — егитъёслы но нылпиослы шутэтскон центр усьтыны. Шудонъёс отын пиналъёслы, тэтчаса отын шудо, тазьы потаса ултӥз вет, ну, подлезание, сэре отын ик и чай юыны можно пиналъёсын, чтобы вообще пиналъёсын кытчы потыны мед луоз, сыӵе центр потэ вал усьтэме. Али Якшур-Бӧдья ёросысь егитъёслэн парламентазы 10 адями, соос пӧлысь одӥгез элькун парламентын ужалоз. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, Александр Бекузин, «Мынам Удмуртие» телеканал.